Daniel Niquay nit icinikason, Manawan nte ni tacikan, 61 ans notc ni tato piponesin. Ni ca ka pe kiskeritaman akosian kekat nta otci an 2015, aci ni ki kiskeriten, même avant ça. Aci ni ki kiskeriten que c'était pas normal, nit iteriten nit aieskosin. Nit iteriten notamirowinik otci aieskosin de hema. Kekat nit iteriten de hema. Professionnel ko ndega tanuk dega wesa ka aieskosinanok. Ni ki tsai iteriten ni ki otamirotisin. Maza rot ni ki tis perin. Neha ya 2016 ni ki sikatcin. Cecak ni ki sikatcin. Nosh kush tagi si zoban ma femme Régine. Ne pam bariak parce que o bote shena gban chaufferette. Tada ko ba wezi ban. Même dans la maison et tout, ma nish tajan ti gizap gizgan. Mi dos ko zoban. Mi ama gane sikatcian anyo ke o ne der tiga dek. Début janvier, nte Joliette Jacques, ni ki wi ican nit iten. CLSC. Test d'urine ne don ber taman ni ki tcerek mirowite. Mira za hema, e Jacques ne gabat Joliette. Ni ki nto dak na stan, Joliette ni ki na batan. Mira za ne de hema, aci ni pe kiweriten. Pe zimu de ten téléphone. Tan tici ken de win, Joliette, tan ten, aci ni kiwe ri manwan. Tekaci a wiri kiweri ni ki tca de kunam sikini wa pe icamitc. Tecikotc nta wit ga l'hôpital, tekaci nama mirwacin ton urine. Ki je mara don ni ki itikon. Arimatc ke icinakon, t'en as plus pour longtemps, orats nit ik. Ke wazan da ga de wan le lendemain, je crois, wit ga le 10 janvier, je crois, wit ga 2017. Le 11, ta ki witamawan. Nama miro jo tira, tekaci ma wis ma jok. Kine shish jan aci kekat 5 ans, kekat niaran pipon. Aci dialyse totakawin. Kictahi arsa ni ki otamiron be un. Irikik ne ga jikan dialyse. Ara tcowe ta ici icimitcisoian kina ie kokoc icimitcisonaniwon nehe nte. Ne ca ka ki totaman kir ca de kunin da pamatatew park. Kictahi ca ni ki witcihikon. Ka ki totaman ka witcihikon kictahi kitci kickicokowin. Kir ka ca wipatc ko tapini win ke icin wir tai totaman ni ki itikwiti. Fin novembre 2021 ni ki pe natoi witi gats mushun. Ka pe natoi wana e udzanda jiga ka hama ka mirwerik. Ekoni ta ka ki kickicokowan. Ia ma, ki tcerek miroparin e kickicokowan. Kicta miroparin. Otci nana ki ici tiso ke icimitciso eka wesa kitci mitcikw ka mitciekw. Otci e mirwacik kitci mitciekw les légumes, les fruits. Che to go tsir kitci pamoteiekw. To yeshko. Ekoni tara ke ke totamekw ka gande ji jema tseko. Ekoni nia ta je du shne avannen. E rok sa ki jane de hema, ki jende ki ser chiga de ki mon urine. Ekoni tara ke ke chop che de ko zana ga pitagar gan akosiwin.